तालुका महाराष्ट्र तगा नांदेड़ तगा गोंडी भाषा कार्यक्रम जातीय उपाध्यक्ष जय सेवा, जय गोंडवाना। नेंडु मम्मोटु महाराष्ट्र किनवट तालुका तगा केरडा नाटे गोंडी भाषा मानिकरण कार्यक्रम मंता। मावुरु पेपी सिडाम अर्जु, गोंडवाना गोंड महासभा जातीय उपाध्यक्षुडु, मावुरु चहकाटी दसरू साहब, गोंडी भाषा मावुरु नायकुडु संजय मंतम। सेवा जोहार साथियों, मैं हूँ मंगला। आपको सोचना है, क्योंकि हमारी गोंडी भाषा को महत्व देना है, हमारे संस्कृति को महत्व देना है, हमारा जो रूढ़ी प्रथा है, हमारा जो वेशभूषा है, उसमें ज़्यादा इम्पोर्ट देना है। हम सिर्फ गोंडी भाषा संभाल के है, लेकिन हमारी संस्कृति हम भूल गए। हम यहाँ पे गोंडी भाषा की बात करते हैं, घर में जाके देखेंगे तो हजारों भगवानों की फोटो, पूजा पाठ करते हैं। मेरा कहने का मतलब यही है कि हम प्रकृति शक्ति पूजक है, तो हमें जो प्रकृति शक्ति ने दिया है वो कोई भगवान नहीं दे सकता। इसलिए मेरा कहना है, जहाँ भी मानकीकरण हो रहा है, कम से कम हम गोंडी भाषा पे फोकस कर रहे हैं तो हमारे वेशभूषा पे भी फोकस करना चाहिए, क्योंकि हम पैंट शर्ट पहन के आते हैं, ये कहाँ का है? महिलाएं सलवार सूट, पैंट शर्ट पहन के आती है, साड़ी पहन के। हमारे गोंडी लिबास में एक दिन तो आइए। बार बार आने को कौन बोल रहा है? मंगला ताई ऑल इंडिया घूमती है, इंडिया के बाहर भी जाती है, यही कहती है कि हमारे वेशभूषा में आइए आप लोग, क्योंकि हम हमारी वेशभूषा नहीं दिखाएंगे तो जो सोशल मीडिया में कोई बोलेगा कि हमको गोंड है करके। सिर्फ हम गोंडी भाषा, गोंडी भाषा, हमारी संस्कृति, हमारी वेशभूषा में भी बात होना चाहिए। यही मेरा कहना है, ताकि हर भारत देश के, विश्व के हर कोने कोने में जाए, तो हमारे वेशभूषा उन लोगों तक पहुंचना चाहिए। और उन लोगों तक पहुंचने के बाद में ये सोचना चाहिए कि नहीं भाई, हाँ, ये कोयतुर कोयावंशी गोंड समुदाय है, इस देश के मूल निवासी है, मूल बीज है, जिसे पायवा बोला गया है। जो बीज हम जमीन में लगाते हैं, अंकुरित होके बड़ा होता है और फलता फूलता, वो हमको जो फल फूल देता है, वही धरती दाई हमको पालती है, और कोई नहीं पाल सकता। साथियों, ये बात ध्यान रखिए, सभी से मेरी ये विनती है। और मैं सभी से सेवा जोहार करना चाहती हूँ। सेवा जोहार। जय सेवा, जय गोंडवाना। नेंड मोमोट महाराष्ट्र किनवट किरडा तगा वायवल आता, गोंडी भाषातलासी। मावा बाई मंगलाताई उइके, गोंडवाना गोंड महासभा उपाध्यक्ष अनि कोया पुनेम महाराष्ट्र गोंडवाना महासभा की राष्ट्रीय महिला प्रमुख। वाता बाई मोत्तम भारत देशनक तेरियंता, मा बतल इते गोंडी वड़कवल आयो, कोया वड़कवल आयो, मावा केरवल बद इते मंतयो, मावा वस्त्रधारण इतके कपड़ी, वेशभूषा, वेशभूषा। कपड़िंग गिरे पोंडना वाटी पैंट शर्ट कु ईतंग आता केरसी वायवल आयो। कनीसम प्रोग्राम नेटिते केरसी वायवल इंता। अस्केन मावा संस्कृति अनि भाषा गिरे रक्षण आंता इदरे वेहसेर मंता। सेवा, सेवा। सेवा, सेवा। कैदी भी यार। पेरसा पेन ता सेवा, सेवा। सरोर पेन ता सेवा, सेवा। कली कंकाली दाईना सेवा, सेवा। रायताड़ जंगो दाईना सेवा, सेवा। आदूने मावा सगा सेवा किसी के मंदा को। सुरवे गोडूला आदूने मावा गोडूला सूर सरिता की गो। सुरवे पेनकड़ा आंदूने मावा, पेनकड़ा सूर सरेता की को। सुरवे मारे गांदूने मावा, सगा पुने मासूर सरी। सुरवे मुठवा दूने मावा, मुठवा सूर सरे ताकिगो। आलो, आलो, आलो। तला कुर्चो है। हड़ा पेनता सेवा सेवा। धर्म गुरु पादि पारि कुपारि गुणा सेवा सेवा। जनम सिते दाई दाऊ भये बाबुणा सेवा सेवा सेवा। सले गांगेरी माजी वादाई सजोर सुक्ति कर्मोन माई मति मेन मोनि मापुन्नो। अवाल कर्म सिंगार पुंगार निंगार कासे केंजार वेंजार लेगार मासे आकाश पाताल पुकड़ा विभागारी मादानी मारम कहो। इनी मिट्टी आई लमटिया सुनटिया माटी आपटिया सुखते आपटिया इम्मा गोरे बरे बिना आशी दंदे। इवा आशी गाजे ससुर भाई मंदिर। अनकुट दनकुट दनकुट तोड़ दंदा दंदा ओरा मोड़ी एरा खंडेरा सिपा पैदा। सगा तारा मारा मुसी एदा हाल पुल। पेनता सेवा सेवा। जंगुदाईना सेवा सेवा। विमाल पेनता सेवा सेवा। नार पेनता सेवा सेवा सेवा। वैशाली सावरे माय मैं किन्ना भाई में भी। हैं? वो पता है, लाग मंता। पुंगा, पुंगा। अगा मंता। अगान मंता। ओ, हाँ। ठीक है, ठीक है। जय गोंडवाना। गोंडी भाषा लासी नेटके डोल केपरेने कार्यक्रम शुरू आसे मंता, नेटके सूचना मंता। तलाठीचा, म्हणजे स्वागत करतोय। खेरडा इलाकूर महाजन यादवराव कुडमते साहेब इथे उपस्थित आहोत। ते आपण समजून देवारी पाटलाले, देवारी पाटलाले आपण यहाँ पे नहीं है शायद। मंता, इंके मावा बरोच हजारो शब्द आपलाकून आपला जो काही आठवा अनुसूचितपोडा नोंद कीवाला जे काही क्रायटेरिया मंता, तान आपण पात्र आंता, तान लासी कार्यक्रम याचे मंता। इद कार्यक्रम लासी आपला कार्यक्रम अध्यक्ष इंजेर, मेडल इंजेर आपण इद नाटनोर तिरुमाल ऍडव्होकेट प्रकाशजी गेडाम देशमुख साहेब वीरकुन नना विनंती केंतुन की अध्यक्ष स्थान भूषवित कियाना। दाने इद कार्यक्रम लासी जे मुख्य मार्गदर्शक गोंड महासभा तेलंगाना राज्य वीरकुन मोदर बेहतर स्थान भूषवित कियाना दी नना विनंती केंतुन। दाने तिरुमाल शामरावजी उइके साहेब, तिरुमाल मंगलाताई उइके ताई, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष, गोंडवाना गोंड महासभा। आणि आज काय बोलतो, म्हणजे काही समस्या म्हणतात किंवा जे काही आपला माईक मुने बाहेर भरणार नाही, तिरुमाल सोडा ताई भरणार नाही। इथून कार्यक्रम उपस्थित राहण्याचे त्यांना आपल्या इथं खूप खूप आपल्या व्यक्तीला हे आपण आपला स्वागत केलं असेल तर विनंती करतो। हाँ, फिर नाक में लो। सर, सर, सर। महाजन, महाजन। सर, एक थोड़ा, जरा एक लोग। दीदी, एक थोड़ा। देशमुख साहेब, मेरा स्वागत जिल्हाध्यक्ष नांदेड जिल्हा राष्ट्रीय कोया पुनेम। जिम्मेदार मंत्री जरूरत है। नन्ना इतने बताया ई बतला, सीवने निम्मे, ओयवने निम्मे इंजर इनु। इत्तेके महाराजगे सरे। जय सेवा साहब, नन्ना मंगम विषमराव, जंगुबाई चाला। आपला कार्यक्रमुन लासी उपस्थित मंत्री समझे मुख्याध्यापक आणि आश्रमशाळा खेरडा। ते कार्यक्रमाचे उद्देश इथे की आपला कोया गोंडी भाषातून उन्दी अभिजात दर्जा पुटाना ये